RVA Rvwàng shv̀ngkà tvyø̄ svng vtashìnøng we shóngshøng we pèmè nvmchvng maq shvngbe svng pamvrà shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀ròng laq tuq dá dèsháng vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m dvshatkelv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 16 ciq kèní 20 ciq vdùng taqkèní íe. Shóngshøng we pèmè nvmchvng maq, dèni rø vdu we tá lú nì we mòngkà tiqciq dvzv́r 13 tut 13 ciq kèní 25 ciq vdùng tìløp zíshú Yohan shø̀n we taq ang nø ngà mèpvng di daqe. Ang hí shvnvm pǿnalv́m gø ngà màpǿng wa shø̀n yà ngì. Hí shvnvm svng pǿnalv́m nø dvzømshú tiq gǿò bv̀nlì íe. Vkàngpè Yesu nø tìløp zíshú Yohan mvdv̀mø téwa te rvt vkàngpè dvpvt dvzømshú wáshìlv́m ngà nø màpǿng wa shø̀n yà ngì tvrà svng yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesuò døngman lòng svng vzv̀ng kaq tvnúngshú í we dvzv́r Yohaní nø cipshì lòng svng dvtan yà ngà. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèniò Yohan dvbùshv̀ng mòngkà nv̀mlat wv́r taq vkàngpè Yesuí nø ang lv̄mboqrìò hí svng zv́rlāò tvrà yv́ng kèní nv̀mlat dvzømshú bv̀nlì svng wá pv̀ng yà ngà. Hí zv́rlāe wa lòng gø cipshì lún kvt wa vkàngpè kaq dvzøm lúnshì we bv̀nlì íe. Tìløp zíshú Yohan nø dvzømshú tiq gǿ dø vkàngpè Yesu Kristu kaq svng dvzømlv́m rvt dvzømshú ngà màpǿng wa shø̀n nìgø vkàngpè Yesuí nø dvzømshú tiq gǿ dø lv̄mboqrìò hí svng zv́rlā yà ngà. Vkàngpè Yesuí wa bǿà dvtan bǿà we hí zv́rlā lòng nø gvzà ni vchak lòng svng dvta nò tvrà íe. Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú nø dvkv́m kàrì svng zíngrv̀l lúnshì lùng wa mø̀í dø vkàngpè Yesu ang tiq góng taqkèní dvtan bǿà we wa bǿà we mvgok dvdí shóngnøt bv̀nlì svng chaqdvp tvnùng nø cipshì weí tasv̀ng tale dvzømkélv́m dvbvngkélv́m dang íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, vkvt dø vkàngpè Yesu Kristu zúnshì we lvpat taq wà yà ngà dvtan yà ngà cipshì lòng nvng dvzømshì shóngnøt svng mé tiq taq gàrshì taqsórí vpǿ nø ring we vkàngpè Yesuò mvkok dvdí shóngnøt svng shvbóng shvmvtshì rì nø vkàngpè Yesu nvng téwa vzø̀m lúnlv́m v̄le. Ngàí dvzv́rò gǿ svng vtōshì gǿ nø ngà svng nàtōng gǿ íe wa shø̀n padø nøngmaq taqkèní gø tiqdá vsvngrì kaq svng shóngnøt ni vtō lúnlv́m rvt vkàngpè Yesu nø shvrúnge. Wervt nøngmaq gǿ vrv̀m nø angdèí èlú nò we kùngà vzv̀m shóngnøt dvsházā tubø̀m bv̀nlì rì taq lú mì weí màchālv́m angdè vjú lúnlv́m rvt wa lá we mø̀í dø tubø̀m dvbvngshì taqsórí vkàngpè nvng shvbóng shvmvtshì lúnlv́m rvt kv́mnøt ni dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí myøqe. Shvngbe svng oqà.